Tun tprcham saran Kchiir Laaika va Kikteelrek maa 12. Abuli Jeptha le Ephraim miirek. Malam 1. Ungta Ephraim miirek ki ral dona ngi kursim lamda, kurlou da, Zaphon arkaan da, Jeptha hin thleng da ungu mhin the lamda, nang ngi kreng arkaan tinu Amoni miirek hin ral aduduk aduk chun va talu le yinenam on man tida, ole yineni a in mei ye tlar pthi nikande. Malam 2. Ungbi Jeptha ngi mhin inni theda, nei le ki miirek ka Amoni miirek tu kdung reni kurhal chaan ungu nei naan aju on in joring va, nei a naanni mmaan khut thung ngi mhai klan pngam nimaanti. Malam 3. Ungta naan tu tren thu piik mara nei kdu di lei krin khu kpia thu sinda nu kreng arkaan nu Amoni miirek ka duduk lam ungu ungbi nei kukhut thu Mukpu ngi dot parlaan piik lam ungu tuniva rali mukdura talu lei nei kihin thleng in tida. Malam 4. Audilli Jeptha ngi Gilead miirek purkuk da Ephraim miirek tu ral kurdu lamda. Gilead miirek ki Ephraim miirek ka du jau lamda. Leija mmaanni hanta theda, Gilead miirek ka Ephraim le Manasi paam thu malik pal chngal in pti. Malam 5. Ungta Gilead miirek ki Ephraim miirek kupsuli Jordan kreng arkaan lamda, ungta Ephraim thungki kumi khat ti thleng da lam arkaan chni didam thi cheva Gilead miirek ki mhin theda, nang a Ephraim mi timo? Ung mi ava ngi ime didam thi mpha thu mmaanni mhin theda, avam kurthut ta Sibolet adira athe. Ungbi mma ngi Sibolet tida trang ngi mthe dema cheva Jordan dor kan naan mun thu sur jau lamda. Ungta mpha ava thu mmaanni Ephraim miirek ka mii 42000 e jau lamda. Malam 7. Jeptha ngi Israel nau rek ka kum 6 thu ktrel piik lamda. Audilli Gilead ki Jeptha va diau chda, ungbi mma khupi Gilead thu arul piik chlamda. Ibzan, Elon ungu Abdon. Ma 8. Ungta Jeptha mdiu dok dilli Bethlehem thungki Ibzan ava ngi ktrel lamda. Mma ngi chapa rek som chapa rek 30 ungu chanu rek 30 kloida ungu mchanu rek ka mma phungka dun ki klok mii hin in pne lamda. Ungu chapa rek numei rek rukka dun ki snu tuplo lamda. Ungta mma ngi kum 7 thu Israel nau rek ka ktrel da. Malam 10. Audilli Ibzan ava diau chda ungu Bethlehem thu arul piik chlamda. Malam 11. Ibzan mdiu dok dilli Zebulun mii Elon ava ngi Israel nau rek ka ktrel piik da ungu mma ngi Israel nau rek ka kum 10 kum 10 thu ktrel piik lamda. Malam 12. Audilli Zebulun mii Elon ava diau chda, ungu mma ava Zebulun paam Ajalon thu arul piik chlamda. Malam 13. Ungta Elon mdiu dok dilli Pirathon mii Hillel chapa Abdon va ngi Israel nau rek ka ktrel da. Malam 14. Mma ngi chapa rek 40 le murdu rek 30 kloida, ungu mmaanni skoram 70 tun tungda. Mma ngi Israel nau rek ka kum 8 ktrel piik lamda. Ungbi Pirathon ki Hillel chapa Abdon ava diau chda, ava leiji Amalek miirek mulpaam Ephraim paam arau tha arul piik chlamda. Malam mma ngi tunni ki Kikteelrek maa 12 tprcham atua. Kchiir Laaika tprcham kriya sakim ko en pan kuni sutran na pisan sa Jisu ni. Amen.